Buenas yan Håfa Adai, estague' ta'lo na bai fama'tinas låña niyok. Tika, ma'ågang gi fino' CHamoru, i mafa'tinås-ña este i låña niyok. Fine'nana hu kåcha' todu i niyok, hu rikohi ya hu kåcha'. Pues, hu baba, hu puta', hu ipe' i niyok, ya hu rikokohi ha' lokkue' i chigo' i niyok sa' bai gimen. Månnge' ma gimen i chigo' niyok. Pues bai kåmyo guini gi este na måkina. Chaddek este yanggen payon hao chumo'gue ni este. Mampos chaddek, chaddek-ña kini i antigu na kåmyo. Guaha ayu siha manå'i måkina lao kalan piligru dimasiåo ayu. Lao este i kidam yu' para i låña niyok tåya' guaha yanggen un kå'guas i ha'iguas sa' ti para taiguihi kelaguen. Ya maolekña yanggen un laknos todu i sensen-ña i niyok. Pues yan monhåyan bai rikohi todu guini hålom. Yan esta monhåyan todu kåmyo bai fugo', bai laknos todu i lechen niyok. Ya bai na'loklok yanggen åppan, siempre un li'e' na malaknos i låña niyok. Lao ga'ña-ku para bai cho'gue este kini bai famåhan gi tenda sa' este i låña niyok yanggen un cho'gue nai, yanggen hågu ha' chumo'gue, mås månnge', mås maolek kini ayu siña un fåhan gi tenda. Libiånu este ma cho'gue, ti makkat, lao yanggen para meggai siempre tinaka' hao tiempo, lao meggai bentåha yanggen hågu ha' chumo'gue sa' unu ti manggåsta hao salåppe', otro mange'ña yan mås maolek yanggen hågu ha' fuma'tinas. Pues cho'gue este yanggen malago' hamyo, ti makkat, ti mappot ma cho'gue, solu gago' hao, lao i tiningo' para este ma cho'guen-ña i låña niyok, i tika, ti mappot. Pues un lili'e' ha' todu i niyok gi kånton chålan, rikohi ha', kåcha', ipe', kåmyo, fugo', pues na'loklok, pues humuyong i låña. Ti makkat ennao. Ti makkat ennao.